بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ اما بعد۔ الحمدللہ، اینو نن جبل احد آ بسنن۔ دا جبل احد ہمودے کہ ہرانا رہی آ غزوہ احد واقع مس۔ ہندا غزوہ احد ئنا جنگ ئٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دندان مبارک ہم شہید مس، چہرہ مبارک آتا ہم زخم مس۔ ہندا احد ئنا جنگ ئٹی 70 صحابہ کرام شہید مسر، اوفتے ٹی سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا چاچا ءِ، او ہم شہید مس، ہرادے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سید الشہداء نا لقب ءِ تس، یعنی شہید آتا سردار۔ ہرا کہ 70 صحابہ کرام آک دا غزوہ احد ٹی شہید مسو، اوفتا قبر مبارک آک ہم ہندا جبل احد اور جبل رمات نا درمیان ٹی میدان احد ٹی موجود ءُ۔ ہرا صحابہ کرام آک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ تینا جان ءِ قربان کریر، شہید مسر، ہنداڑے آرام کننگ ٹی ءُ۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ ءِ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تون ہنداخہ پیار و محبت ئس کہ اسہ وارس ابو جہل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ تکلیف تس تو ہرا وختا حضرت امیر حمزہ ءِ خبر تما، حضرت امیر حمزہ ہنا ابو جہل نا کاٹم ٹی ہنداخس خلک، ہنداخس خلک کہ ابو جہل نا کاٹم آن دتر جاری مس۔ ابو جہل خلیسا نرا، ابو جہل خلیسا نرا تینا جان ءِ بچائفے۔ ابو جہل ءِ خلنگ آن پد حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا رہی آ بس اور پارے، کنا ایلم نا مار غم کپہ، کنا ایلم نا مار غم کپہ، نا بدلہ ابو جہل آن ہلکٹ، داسہ نی خوش مر۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پارے، ای ہمو وختا خوش مریوہ کہ نی اسلام ءِ قبول کہ۔ تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ ہمو وختا اسلام ءِ قبول کرے، کلمہ خوانا۔ حضرت امیر حمزہ ہمو صحابی ءِ کہ اونا اصرار اٹ، اونا خواہش اٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین ءِ اونا اصلی شکل اٹ امیر حمزہ ءِ نشان تس تہ۔ حضرت امیر حمزہ ہنداخہ مضبوط اور بہادر ئس کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے کہ کنا چاچا امیر حمزہ اللہ نا شیر ءِ۔ جنگ احد ٹی حضرت امیر حمزہ ءِ دشمن خیران ڈھکوک ڈھکوک حملہ کرے، ہراڑان کہ او شہید مس۔ انتئے کہ مونان حملہ کننگ آن بھلا بھلا سردار آک، بھلا بھلا بہادر آک خلیسرہ۔ دا جبل احد ئنا ماس آ اسہ چنکو مش ئسے، اودے جبل رمات پارہ۔ رمات یعنی تیر انداز آتا مش، دا خاطران دادے تیر انداز آتا مش پارہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیر انداز آتا اسہ جماعت اس ہندا مش ئنا زی آ مقرر کرے۔ اور اوفتے حکم تس، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوفتے حکم تس کہ ہندا رمات مش ءِ ہچ خالی الیپیرے، چائے ہنتس مرے، چائے ہنتس مرے۔ ہرا وختا کہ جنگ احد ٹی مشرکین آک شکست کنگر، مشرکین آک پسپا مسر، شکست کنگر، اوفک میدان ءِ الار، نرار ہنار، تو ہندا وجہ غان تیر انداز آتا نیام ٹی اختلاف شروع مس۔ تیر انداز آتا نیام ٹی اختلاف مس، جماعت ٹی موجود نوجوان آتا رائے دا مس کہ نن جنگ ءِ کھٹان، داسہ کان مال غنیمت ءِ مچ کننگ کن شیف مرین۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا حکم صرف جنگ ئنا جاری مننگ اسکا ئس۔ اور جماعت ٹی بعض ذمہ دار انگا صحابہ کرام آک پاریر کہ ننے تا حکم ثانی ہنداڑے انتظار کروئی ءِ۔ انتئے کہ نوجوان آتا تعداد زیادہ ئسکہ تو جبل رمات آن دھڑنگار، جبل رمات آ دھڑنگار تو ہندا مش غیر محفوظ مس۔ تو خالد بن ولید ہرا وختا خنا کہ کسر خالی ءِ، خالد ولید ہرا وختا دانگان کسر ءِ صاف خنا تو خیران مسلمان آتے حملہ کرے۔ دشمن آک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا خڑک آ سر مسر، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کہ ہرانا دوٹی جھنڈا اسکہ، شہید مس، او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا چہرہ ءِ تسکہ۔ حضرت مصعب بن عمیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا چہرہ ءِ تسکہ، تو مشرک آک دا ہیت ءِ مشہور کریر۔ مشرکین آک دا ہیت ءِ مشہور کریر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید مس۔ مسلمان آک کہ دا خبر ءِ بنگر، مسلمان آک کہ دا خبر ءِ بنگر بھاز پریشان مسر، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمو جاگہ غا تینا ثابت قدم سلیس، تینا ہمو جاگہ غان اسہ قدم اس داپار ہیپار ہنتو۔ مہاجرین و انصار آک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا حفاظت ءِ کرسا کریر۔ اسہ وار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبل احد آ لگا۔ اوڑتون اوار حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق اور حضرت عثمان غنی اسرہ۔ جبل احد سرنگ ءِ شروع کرے۔ جبل احد سرنگ ءِ شروع کرے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اونا زی آ تینا نت ءِ خلک، اونا زی آ تینا نت مبارک ءِ خلک و اودے فرمائفے، اثبت یا احد، اثبت یا احد فانما علیک نبی و صدیق و شہیدان۔ اے احد سلے، آرام کر، اے احد، نا زی آ اسہ نبی اسے و اسہ صدیق اسے و ارا شہید او۔ یعنی نبی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس، صدیق حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس، اور ارا شہید آن مراد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور ایلو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اس، ہمر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے ہمو وڑ مس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، احد جبل یحبنا و نحبہ، دا احد مش نن تون محبت کیک و نن اوڑتون محبت کینہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، احد جبل من جبال الجنہ، یعنی احد مش جنت نا مش تیان اسہ مش اسے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما آن روایت ءِ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارا ارا شہید ءِ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارا ارا شہید ءِ اسہ پچ اسے ٹی ویڑاکہ اور ہرفیکہ۔ ارا ارا شہید ءِ اسہ پچ اسے ٹی ویڑاکہ اور ہرفیکہ کہ دا ہڑتوم آتیان ہرا اسٹ ءِ قرآن زیادہ یاد ئس، بندغ آک پاریرہ، گڑا او ہمودے لحد ٹی مون ٹی تخاکہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، ای دا کل آ گواہ اٹ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد ئنا شہید آتے دتر تون اوار دفن کننگ نا حکم تس، نہ اوفتے غسل تس، نہ نماز جنازہ ءِ تا خوانا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ اما بعد۔ الحمدللہ، اینو نن جبل احد آ بسنن۔ دا جبل احد ہمودے کہ ہرانا رہی آ غزوہ احد واقع مس۔ ہندا غزوہ احد ئنا جنگ ئٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دندان مبارک ہم شہید مس، چہرہ مبارک آتا ہم زخم مس۔ ہندا احد ئنا جنگ ئٹی 70 صحابہ کرام شہید مسر، اوفتیٹی سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا چاچا ءِ، او ہم شہید۔